Bon apremidi, ser internot. Mersi e bienveni se Rising Ocean pou lemision Divan Sanzman. Kouma ou kone, nou finn rant dan lane 2025 e dabor nou swet zot tou enn tre bonn ane pou sa lane 2025 la e nou espere ki pou ou e pou ou fami, li ava et enn ane de boner, me sirtou vreman de zwa e de reisit a tou le nivo. E pou sa lemision zordi la, nou pou antretenir nou avek enn kikenn, enn manm di parlman ki finn eli pou la deziem fwa, si mo pa tronpe. La deziem fwa, wi. E depite de la sirkonskripsion nimero 15, Lakavern, Phoenix. Wi. Nous parlons bien sûr de l'avocat également, Maître Kushal Lobine. Donk, bon apremidi, mersi e bienveni, Kushal Lobine. Bon apremidi, Ashwin, e bon apremidi bann ki swiv nou lor rezo sosio, e enn plezir la avek Rising. Mersi, Kushal Lobine, ki ou'nn fer zefor, sirtou pou et prezan, ou pa, ou prezan zordi. Nou rapel ki ou le lider de Nouvo Demokrat, ki osi dan Lalians di Sanzman, konpoze di Parti Travayis, di MMM e biensir de Rezistans ek Alternativ. Se bien sa, lider de Nouvo Demokrat. Donk, zordi, Kushal Lobine, nou tenir avek ou pou angaz enn konversasion dan lemision Divan Sanzman, ki enn kreno nouvel ki nou finn lanse lane dernier, enn tipe apre lezeleksion, pou nou diskit enn tipe latant ki ena pou 2025. Kouma nou kone ki lane dernier, Lalians di Sanzman inn pran lepouvwar avek enn viktwar extraordiner de 60-0, enn bate bef pou le gouvernman sortan, konpoze di MSM e de so bann alie. E sirtou, ena plizier bann rekor, nou kapav dir, ki finn et bati pandan sa viktwar san apel la, le trwaziem 3-0 de listwar, apre 82 e 95. E ou finn aprann mwa enn linformasion, kan nou ti pe diskite toutaler la, ki ou mem, ou depite ki finn emerz avek le plis de vot, pa selman an term de nonb, me osi an term de poursantaz. E petet nou kapav, kikfwa, nou demar lor la avan nou rant enn tipe pou lezatant pou 2025. Alor, ou, antan ki depite, zordi, ki eli pou deziem fwa, me avek enn sif osi elokan, Kushal Lobine, be, ki sa fer ou, e sirtou, ena enn fidelite de bann mandan nou trouve. Mersi ankor enn fwa, Ashwin, de finn donn mwa lokazion adres mwa a lanasion atraver sa emision la. Premierman, mo salie lanasion Moris. Salie bann mandan ki finn elekte nimero 15. Permet mwa, deziem fwa, eli dan le 15. E wi, bann kamarad, sirtou bann iniversiter ki finn fer mwa, mo interak boukou avek bann iniversiter, kot nou gagn bann esanz, kot nou gagn bann deba enn tipe le pei, kouma bizin ete. E la, zot fer mwa konpran, enn sirtou ki pe fer enn tez, kot li pe fer enn mini pupillage avek mwa, kot li fer mwa konpran ki, be, ou finn realiz le pli gro score an term de vot dan Lil Moris. Kot mo pa finn realiz sa. Hein, 35 154. Boukou sa, hein. 35 000. E se boukou. E lerla li dir mwa koumsa, be, li finn swiv enn tipe levolision de bann nonb de vot. E pou le moman, depi listwar politik, listwar eleksion ki fer dan Moris, eleksion demokratik, e ou ena highest score. An tout imilite, mo santi mwa extrememan fier de sa score la, me osi extrememan redevab anver bann abitan de la sirkonskripsion nimero 15, Lakavern. E kouma ou pe dir mwa, latant pou nimero 15, kan sanzman finn soufle pou pei, 2025, se lane pou lezespwar. Hein, ena enn manifes elektoral met an plas, pep finn ader masivman. Lalians Travayis, MMM, Rezistans ek Alternativ, Demokrat, finn sel enn lakor elektoral, kouma ki nou finn signe tou le kat parti, e kot nou ena bann langazman ferm atraver sa dokiman la a lanasion. Donk, lakoz sa mem, mo rezwenn mwa a seki Premie Minis dir dan so mesaz, 2025, se lane de tou lezespwar. Hein, kot nou ena enn gran santie pou met an plas, enn santie konstitisionel, enn santie administratif, me osi enn santie o nivo mantalite. La, nou bizin inkilke enn mantalite de patriot. La kot nou pei ete, nou bizin boukou bann patriot pou donn enn koudmin, parski kan nou finn trouv kouma presedan gouvernman finn opere, mintnan, peti a peti, avek bann lanket, nou pe trouve kouma ou'nn gagn pourisman de bann institision, kouma ou finn gagn tou bann institision enn nivelman par le ba, kot apre 10 an, ou retrouv ou dan enn sistem kot bizin refer. La dernie fwa, mo finn trouv le minis Ashok Subron avek le junior minister Kugan Parapen, avek tou bann ofisie, inn fer enn surprise check dan biro Rose-Hill Sekirite Sosial. E ou kone, nou pe koz Intelligent Island. Pandan 10 an, gouvernman MSM ti vant li, inn avoy satelit dan ler. Me selman, to trouv bann dosie ki pe dan enn leta lamantab, me pa zis dosie, me dan ki kondision travay bann fonksioner pe travay. Lakoz sa, si ou anvi rezilta, ou bizin enn bon ankadreman, enn lanvironnman travay. Donk lakoz sa mem, lane de tou lezespwar pou le fonksioner, pou bann travayer, me pou lanasion morisienn an antie, ki li dan sekter prive, ki li dan sekter piblik, ki bann ti antreprener. Parski la, la kot Lil Moris ete, ou bizin enn souf patriotik pou nou tou marye pike ansam. Li pa pou enn travay zis enn gouvernman, zis depite, minis, me li enn travay lepep morisien ansam. Parski kan nou finn gagn eleksion, finn gagn eleksion nou tou ansam. Setadir nou tou dan mem bato. Enn bato de lespwar ki nou kapav al redres sa pei. Donk, 2025, enn gro challenge pou kapav met an santie. Li pou pran ou enn ti letan, me ou bizin koumans met an santie. Kan ou ranz enn lakaz, ou bizin koumans met enn baz solid. Baz solid la, li fini koumans mete avek enn fason de gouverne. Ou trouv Dokter Ramgoolam, enn premie minis, kouma enn vre statesman, kan li finn pran pei la an me, li pe travay san relas. Ena bann gro, gro defi la. Ou ena sa negosiasion avek bann Britanik pou nou regagn nou souverennte, ki de drwa nou finn fini gagne atraver bann tribinal internasional. Donk nou bizin enn negosiasion san fay, e la ou salie le statesmanship du Dokter Navin Ramgoolam, ki pe menn sa avek so lekip a bon port. Ou gagn enn lot gro challenge ankor, se ki kan finn pey sa 14em mwa la, kan finn pran leta de lekonomi, enn dokiman ki finn pibliye, The State of the Economy, ki finn donn piblik enn regar ki finn pase. Eski ou inn soke kan ou aprann bann sif ki sa inn revele? Extrememan sokan. Extrememan sokan kan ou trouv ki'nn gagn boukou bann manipilasion bann sif. Kouma ou finn zwe avek bann sif pou montre ki lekonomi korek, ki ti ena enn boom ekonomik, ki ler gete pa ti enn boom ekonomik, ti enn boom ki deklat lekonomi pei la. Donk, tousala, li finn montre ou ki ou finn gagn enn gouvernman ki ti so sel lintere res o pouvwar a tou pri. Donk, kasiet tou bann mal ki pe fer lepei, kasiet li, me anmemtan, zot ti pe esey fer enn politik de terer, fer lepep la per, me anmemtan, lot kote, ena enn politik kot finn ankouraz le nepotism, lakoripsion a loutrans. Donk, tousala, li sokan, me lepep morisien, li finn wise before the event, kouma nou dir an Angle, li finn pran enn desizion saz, eklere, e sa viktwar la, se enn viktwar ekrazan, san presedan. Petet, Ashwin, to finn gagn lokazion get bann sif, sa de 60-0 ki nou finn an 82, enn 60-0 e an 95. Sa viktwar la, an 2024, se enn 60-0 extraordiner. Wi, lekar li vreman, vreman konsekan. Enn lekar extraordiner, se enn ras-le-bol kot lapopilasion finn vinn exprim li e kot to finn gagn lapartisipasion masiv de lazenes morisienn. Se enn nouvel er pou Lil Moris, kot lazenes morisienn, li pran so destine dan so lame. Alor ki nou ti toultan tande ki, Khushal Lobine, ou ki, mo kone, ou artikil boukou avek bann zenn, nou finn toultan tann dir ki bann zenn pa interese zot avek lapolitik, zot plizoumwin bann kikenn ki lor rezo sosio, me zot pa, me nou trouve ki lazenes morisienn finn partisip masivman, pa zis dan lezeleksion, me nou kapav dir mem dan lakanpagn, dan bann miting ki'nn fer, mo trouv boukou zenn pe danse, pe skande. Boukou, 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 boukou zenn, Ashwin. Kan to finn trouv pandan sa kanpagn la, bann zenn, zot konpoz enn sega, dan enn zour, de zour, zot konpoz li, zot sant li, zot met li lor YouTube, zot met li lor TikTok, e sa li pe fer enn ravaz kot lazenes morisienn ader zot avek sa bann parol la. Parey dan lezane 70, nou finn gagn bann sanson angaze, bann sega, bann sante angaze ki ti finn feder bann zenes morisien. Set fwa si, nou finn trouv enn federasion de lazenes morisienn atraver bann sante, atraver bann klip, atraver bann mesaz TikTok. Donk, lazenes morisienn finn montre ki li interese, ki zot bann patriot, ki zot fason de panse kapav li diferan de bann zenn de lazane 70, 80, me zot la, zot prezan, zot fer zot prezans resanti, e kan bizin zot, lazenes morisienn la. Mwa, mo panse, e mo sir e sertin ki nou bizin fer plis konfians lazenes morisienn, nou bizin plis empower lazenes morisienn pou ki zot kapav pran destine pei dan zot lame. Lazenes morisienn ena enn gran responsabilite pou amenn sa transformasion sistemik ki nou pe anvi amene la, parski seki nou bizin, se sanz sistem. E sanz sistem, ou vinn avek bann nouvel ide, ou vinn avek bann zenn. Ki li iniversiter, ki li lekol, ki antreprener, ki li enn self-employed, ki enn ti mason, ki enn ti segatie, tou ena zot parti prenant. Savedir, mwa ki mo'nn remarke dan sa kanpagn la, li ti enn mayon, enn lasenn. Sa lazenes morisienn la, li ti enn lasenn. Sakenn antremaye, pena enn distinksion de klas, de ras, de kominote. Pena personn ris, mwin ris, pov. Tou an sinbioz ti ansam, sa zenes la inn vinn partisip dan sa gran elan demokratik la, e zot finn rezwenn zot lavwa a Lalians Sanzman. Parski zot ena anvi enn sanzman. Mintnan, nou bizin walk the talk. Gouvernman an plas, kouma Dokter Ramgoolam, Premie Minis, finn dir, lane de tou lezespwar, nou ena boukou de tas, boukou de travay a fer. E lakoz samem ki bizin inkilke sa kiltir travay la, e se sa ki mo trouv tou bann kamarad ki rant dan parlman, ki fer sakenn zot travay. Sakenn ena enn rol spesifik pou zwe, e sakenn pe fer zot travay, e mo sir e sertin lepep morisien pou apresie e pou donn zot koudme pou ki nou kapav amenn sa mision la a bon port. Mision pou amenn enn sanzman dan sistem opere, sistem gouvern sa pei. Toutafe, kouma dir, enn reset, nou kapav dir enn restriktirasion total. Khushal Lobine, le tem de lemision, se latant pou 2025. Ou'nn deza fini abord li. Le 24 Zanvie, pou ena le diskour program ki pou vini. Ena boukou latant pou lapopilasion. Boukou. Nou bizin dir ki ena plizier lax. Nou ti trouve, ti ena sink lax prinsipal ki li figir lor manifes elektoral de Lalians di Sanzman. Me zordi, kan nou get leta de lekonomi, nou get problem kriz klimatik, nou kone ki Nouvo Demokrat, li finn fer enn tipe sa so seval de batay, kan nou get problem ladrog, nou get reform ki pe bizin amene o nivo ledikasion, nou trouv boukou zenn pe, pe kit lepei, ladrog osi, kouma nou dir, enn fleo grandisan, nou trouv tou dernieman, ena boukou bann dimoun ki finn et arete pandan leperyod de festivite, sou linflians pa selman de lalkol, me osi de bann substans, de ladrog. Donk, ou, selon ou, e le Nouvo Demokrat, biensir, ou antan ki portparol e lider, quelle doit être la priorité vraiment, dizon, anou dir pou sa premie trimes la, pou sa lane la sirtou, me o nivo ki bizin atake, kouma dir, toutswit la? Pou mwa, seki nou bizin atake toutswit, se o nivo bann gran reform ki nou bizin fer. Koumans travay asterla mem. Pou mwa, seki nou bizin, se enn DEM. D kapital, E kapital, M kapital. Lanfaz lor demokrasi, lekolozi e meritokrasi. Donk, si nou kapav zet labaz enn demokrasi partisipativ, kot li tourn enn lekonomi otour de lekolozi, e ou finn met lameritokrasi kouma kriter prinsipal bann dimoun pou dirize, pou donn koudme, be ou'nn fini kree enn baz solid. Donk, 2025, ou bizin zet labaz pou konsolid lademokrasi, ou tourn ou lekonomi otour lekolozi e ou met lameritokrasi kouma enn fakter extrememan inportan, primordial, sine qua non pou kapav fer bouz. Mo panse sa trwa lax la, sa trwa lax la, pou mwa, extrememan inportan. E pou nou, dan le Nouvo Demokrat, nou finn fer sa vinn enn hashtag pou nou. Hashtag DEM. Le Nouvo Demokrat, nou met hashtag DEM, parski pou nou, nou panse lasosiete morisienn, li pou bizin tourn otour sa trwa mo kle la. Ki li enn zenn, ki li enn mwin zenn, ki li enn vie, si ou enn vre patriot, si ou tourn otour sa trwa tem la, sa trwa tematik la, ou met li an pratik, mo sir e sertin, nou pou gagn enn Lil Moris meyer. Donk, lakoz samem ki, si sa trwa lax la, kot li ena plizier bann tantakil, plizier bann zafer ki bizin fer pou kapav fer li. Par exanp, nou ena bann gran reform konstitisionel pou ki nou kapav met de lavan. Drwa de lanatir, par exanp, enn de bann zafer ki nou bizin kapav travay, ou pe trouv sanzman klimatik, ou pe trouv ki pe arive dan Lamerik, ou pe trouv ki pe arive dan Larabi Saoudit, ou pe trouv ki pe arive dan Mayotte. Dan Larabi Saoudit, enn dezer ou pe gagn flash floods. Dan Lamerik, ou pe gagn enn kote Lamerik lamwatie kouver ar lanez, lot kote pe brile avek dife. La ou finn trouv Mayotte ki dega pe koze, ou trouv trazektwar bann siklonn pe sanze, ou trouv kondision klimatik kouma pe sanze. Sa li pou donn ou plizier bann fakter negatif, par exanp, dan enn pei tropikal, ou pou kapav gagn bann lezot maladi ki pou fer sirfas. Donk, ou pou gagn boukou bann viris, zafer, tou kalite viris pou vini. Donk, kan ou gagn sanzman klimatik, li afekte tou. Li afekte ou lekonomi, li afekte ou lekolozi, li afekte ou lasante, donk li afekte limanite. Donk, pou mwa, personelman, me osi le Nouvo Demokrat, nou extrememan a seval lor enn latant partikilie ar lekolozi. Akoz samem pou nou, enn pei kouma Moris ki nou extrememan vilnerab, mo panse si nou kapav baz tou nou bann policy making decisions otour de lekolozi, mo panse li pou enn gran pa an avan. Donk, pou ou kapav fer li, ena bann gran sanzman ki ou bizin amenn dan ou lakonstitision, me osi ou bizin amenn fason ki ou gouvern pei, ou sistem ziridik, par exanp. Donk, nou, nou pe prekonize dan Lalians ki bizin al delavan avek enn lakour konstitisionel, par exanp. Wi, wi. Parski mwa mem, mo pe fer fas la enn prose kot zot pe konteste nou eleksion. Finn gagn petision elektoral. Wi, wi. Ki pe konteste eleksion dan lasirkonskripsion nimero 15, kot pe dir ki, vwala, eleksion la finn et inflianse par bann video, etsetera. Video, Moustass Leaks, lakoz sa ki nou finn gagn lezeleksion. E ou pe pas par enn prosedir kot li pou pran ou avek sistem ziridik ki nou ena, 2 an, 3 an, 4 an, ou al lakour. Me si ou ti ena enn lakour konstitisionel, e sa, li ti pou thrash out once and for all, parski nou enn pei ki gouverne par enn konstitision. Donk, li primordial ki nou ena enn lakour konstitisionel. Rezistans mem, inn amenn boukou batay, inn pran boukou letan, de dizenn dane pou al lakour. Donk, si nou ena enn lakour konstitisionel ki donn nou enn interpretasion de lakonstitision, li enn gran avanse demokratik. Donk, mo panse, sa enn santie extrememan inportan, me osi enn kour dapel, enn kour dapel indepandan. Ou kone dan lakonstitision, ti deza prevwar enn kour dapel indepandan. Apre 56 an, Lakour Siprem pe sibstitie li a sa kour dapel la. Dan lakonstitision, li tre kler. Li dir ou koumsa ki Lakour Siprem, for the time being, li pou azir kouma enn lakour dapel. Me inn fini gagn 56 an lindepandans. Donk, nou bizin kapav detas nou, nou bizin kapav gagn lindepandans de sa lakour dapel la, parski sa, li pou fer boukou bann prose ki dimoun ki pena lemwayin kapav al ver lakour dapel. Parski la, kan ou fini Lakour Siprem, ou al direk Privy Council, ki kout ou extrememan ser. Tre ser. Donk la, ou gagn sa kour dapel. Mo panse, sa de zafer la, si nou resi met an plas ase rapidman, enn kour konstitisionel e enn kour dapel, li pou ed grandman a lakse a lazistis. E osi, ou ena bann public interest litigation, kouma tou de l'Eco-Sud, par exanp. Sa, se enn eye-opener, kot nou bizin kapav, dan enn pei kot tre vilnerab a sanzman klimatik, nou ena sa kalite revandikasion la, ki lerla li pou kapav osi met bann baryer pou ki bann promoter zot opere dan enn kad ziridik, administratif ki tourn otour de lekolozi. Nou pa kont le devlopman, me fer devlopman la otour de lekolozi. Responsab. Ena plizier pei pe fer li. Ou al Maldiv, par exanp, kot zot finn pran konsians ki avek sanzman klimatik, zot pei, zot lil pe soufer. Ou pe gagn nivo lamer pe monte, kot ena boukou danze a zot mem, zot sirvi dan le dizenn, vintenn, santenn dane. Donk, zot pe baz enn tipe zot fason de fonksione otour de lekolozi. Donk, mwa, mo panse nou bizin fer li. Mo panse lekolozi extrememan inportan. Li bizin, pou mwa, le mo met dan ninport ki devlopman ki nou pe fer. Donk, si ou pe refer enn model ekonomik, baz lor lekolozi, al fer enn letour laplaz Aswin, to pou trouve ki li Pomponette, ki li Mon Choisy, partou. Tou laplaz, tou sa bann zarb ki finn mete la, zot rasinn pe paret. Wi, wi. Donk, ena enn gro problem. Ena plas, to pe gagn pli boukou disab, ena plas, pena disab, ena plas, tou rasinn pe paret. Donk, ena enn politik pou ki nou kapav reget tousala, nou bizin. Nou bizin gete, nou bizin get nou bann koray, nou bizin get linteryer nou pei. Si bann devlopman, exakteman. Bann license, Nou ena, par exanp, nou EIA, ena, wi, ESA. nou bann wetlands. Gete konbien, enn survey, parski ena plizier plas kot konstriksion la pe fer, me o detriman bann wetlands. E a se zour, Lil Moris, nou pena enn Wetland Act. Ti dir ti pou ena enn Wetland Bill, ti pou sirkile, li gagn 10 an, me mo'nn poz kestion dan parlman, zame li vini. Donk, ena boukou a fer o nivo de lekolozi, o nivo de la demokrasi, me osi o nivo de la meritokrasi. Parlan de lekolozi, Khushal Lobine, nou trouv avek Mare Chicose. Erezman ki le minis Bhagwan e osi Joanna Bérenger, avek osi tou lekip otour, zot finn reisi tre proaktif e atenie lasitiasion, me nou pa alabri. Donk, an term de zestion de dese, ki manier ou santi ki, an term, ki manier Moris nou kapav sorti vreman dan sa? Mo panse, mo panse le minis Rajesh Bhagwan e minis adwin Joanna Bérenger inn fer enn bon travay, formidab, kan zot finn desann lor terin, zot finn pran sa problem la a ker, zot finn gete kouma li detrir enn tipe vwazinaz, lezabita, e bann abitan finn soufer. Me le problem, se pa zis tegn dife. Le problem, mwayin term, long term, ki nou fer avek enn sant danfouisman? Eski nou kontigne avek mem model ou eski nou get bann lezot model? E atraver lemond aster, ena plizier bann model ki ena, we. Wi, waste management, waste management inn evolie grandman, kot li ou kapav fer enn waste management an sinbioz avek lekolozi. Par exanp, ou ena plizier sa bann dese la, ena, Moris se enn ti pei, le nonb de dese ki ena, ou kapav regle li atraver bann teknolozi modern ki ou deza ena atraver lepei. Mo sir e sertin, le gouvernman, li pou etidie model apropriye pou kapav reget lasitiasion e nou evit gagn enn deziem Mare Chicose. Nou pena plas dan Lil Moris pou kapav fer enn lot sant danfouisman. E mo pa krwar ki li zoli pou lepei kan nou gagn Mare Chicose pe brile a sak fwa, ouswa La Chaumière, ouswa bann leres plas kot gard li. Mo panse nou bizin travay enn model ki pou inik petet a Moris, parski nou ena nou bann spesifisite, donk nou bizin get tou bann teknolozi modern ki lezot pei pe servi, me nou bizin merge li avek kouma nou kapav fer li. Ena bann model de tretman de dese ki li mars korekteman e ki an sinbioz avek lekolozi e ki efektivman li vinn enn win-win situation. Kot petet ou pou gagn enn mank de dese. Ou bizin boukou de dese pou kapav, pou kapav tourne. Tre interesan se lax ki Nouvo Demokrat inn pran, Khushal Lobine, demokrasi, lekolozi e biensir meritokrasi. Kan nou koz meritokrasi, Lalians di Sanzman ti promet ki pa pou kontigne kouma lansien rezim ki finn la 10 an, nou finn trouv boukou bann nominasion konteste. Zordi kan nou get sitiasion Air Mauritius, kan nou ti get o nivo di parlman, le Speaker, ki regar ou zete ou an term de bann nominasion ki'nn fer? Mo le dir ou, Rama Sithanen, Labank Moris, nou trouv, nou kapav dir osi, Gavin Glover, Attorney General, ou madam la Speaker osi ki finn pran plas, e osi bann diferan pos tre, tre inportan, komiser de polis, nou trouv Misie Suraj Bali ki finn retourne. Donk, kouma ou trouve ou an term de nominasion? Ou santi ki se gouvernman, lor sa bann nominasion, nou kapav dir, inpe frontline la, inpe mazer la, zot finn pas tes, nou kapav dir, de meritokrasi? Efektivman, Ashwin, kan gouvernman Lalians Sanzman pran pouvwar an Novam, ou bizin roul pei la, la. Donk, pou kapav met li, ou bizin met bann dimoun ki pou kapav fer travay la. Parski... E de konfians. E de konfians. Parski pou roul pei, ou bizin ena enn sertin stabilite politik, me administratif. Donk, seki Premie Minis inn fer, li finn met bann dimoun dexperyans, bann dimoun ki ena enn, kouma ou dir an Angle, bann high credentials, pou zot kapav fer travay. Donk, ou'nn gagn gouverner labank, enn pos extrememan inportan pou get, pou politik moneter, ou'nn met Rama Sithanen, Dokter Rama Sithanen, bon, pa bizin prezant li. Ou finn gagn enn Attorney General ki enn avoka chevrone, li enn senior counsel, Gavin Glover. E seki interesan, avek sa nominasion, enn Attorney General, donk se pa enn nominasion ki fer lor enn baz politik. E mo finn apresie kan li finn dir ki li, li pou vinn la kouma the chief legal advisor di gouvernman. Donk li, li pou vinn la, li pou fer so travay kouma enn avoka gouvernman. Donk li pou koz dan lintere, an tout objektivite, dan lintere pei. Donk, sa ankor, se enn gran sanzman dan lafason dopere. Apre, ou finn trouv bann lezot nominasion ki finn fer, par exanp, ou'nn redor le blazon di parlman. Ou kone, parlman, li ti vinn, mwa, mo ti ladan pandan 5 bann ane, e pou fonksione, pa ti evidan. Donk, ena bann kamarad, bien sir, zot ena zot personalite, zot ena zot fason de fer, parfwa li deborde. Donk, li vinn enn tipe, ou ronz ou frin, kan ou trouv kouma pe bafwe lademokrasi. Me ou'nn santi enn bouf der fre, ou finn trouv ki dimoun la, li pe kapav exprim li, ou finn trouv enn Premie Minis, dan Prime Minister's Question Time, pe reponn kat, sink kestion, li pa pe lir enn speech, literalman, 10, 15 paz. Li donn ou bann repons, li vinn avek tout transparans. Donk, ou finn trouv enn veritab statesman ki... Me eski, li finn vini. Mo fer mwa enpe lavoka di diab, wi, Charles Lobin, eski li pa fasil la, parski le Premie Minis, li bizin plizoumwin donn enn repons lor enn gouvernman ki la depi 10 an. Donk, forseman, e ki li bon, ki li move, li pa pou et egratigne, li. Mo dakor avek ou. Hein, mo dakor avek ou, parski, bien sir, la, ou kone, ena enn konvansion, bann premie 100 zour di gouvernman. Me bien sir, donk, pou, bien sir, bien sir, le parlman, li ena enn rol inportan a zwe, parski pou le moman, ou pena bann accountability as such, ou ena zis ki nou pe rann kont enn tipe ki finn arive. Donk, aster, kan ou ena lane de tou lezespwar, ou ena pou met an santie bann travay ki zot sipoze fer, lerla, bien sir, zot pou vinn o nivo di parlman. Lerla, lexekitif, bann minis, pou reponn. Par exanp, mo trouv le minis Avinash Ramtohul, mo pran lexanp, wi, hein, wi, kot li dir li pou koumans konsilte bann stakeholders pou ki nou kapav met internet gratwi dan sak mezon. Donk, aster, se enn time frame. Kouma pou fer li? Dan ki fason pou fer li? Aster, le minis Osman Mohamed osi finn pran ledevan, li finn al fer enn ti sirpriz dan CNT, vinn get osi le problematik de Metro Express. Sa gro larzan ki Metro Express pe boufe la. Donk, aster, nou ena... Li fer pou enn lapenn pre de 200 000 roupi par zour. Exactement. Wi, donk, aster, nou pou bizin aplik nou polisi de transpor piblik gratwi. Donk, tou sa la, li pou vini e li pou pran so letan. Donk, lerla, kan sa pou vini, bien sir, zot pou bizin vinn o nivo di parlman. E la, se rol bann depite pou kapav poz kestion, pou kapav eklersi lapopilasion. Donk, bann minis, zot pou vini avek zot bann statements. Sa fer enn statement dan parlman, me zot kapav donn bann repons a bann kestion ki lepep pou poze atraver bann depite. Donk, ou finn gagn enn group de bann depite di gouvernman ki pou fer zot travay, pou poz bann kestion dan lintere siperyer di pei. Donk, petet, petet, lor sa laspe checks and balance la, li pou vinn o sein di gouvernman mem la. Li pou vinn o sein de depite di gouvernman. Sa checks and balance la. Parski malerezman, kote lopozision, ou ena zis de dimoun, e ou pa expect gran soz de lapar sa de kamarad la ki, fort probableman, zot pa, dizon, dan zot labitid, dan zot mœurs, pou vini, pou vinn fer bann travay, aprofondi, reserse, pou kapav vinn avek bann solision osi, ouswa vinn avek bann deba konstriktif. Ou pa expect sa, sa de kamarad la, bien sir, parski nimerikman, zot extrememan feb, ena zis de, e bien sir, apre, ena tirayman. Ou finn trouv Adrien Duval finn kritik Padayachy, ki enn manb di MSM, e akote, ou gagn Joe Lesjongard, ki pou reprezant MSM. D'ailleurs, Lalians Lepep n'existe plus, la, parski li finn ekler, PMSD inn fini kit lalians la, inn fini ale. Donk, ou pa expect gran soz, sakenn pe la, sakenn pe zwir so pozision, hein. Zot bann best losers, sakenn pe zwir so pozision. Lider lopozision, inn gagn so biro, inn gagn so bann gardkor. Misie Adrien Duval, ki ti enn, li, ti enn speaker, ki finn demisione, inn repoz kandida, li pa finn eli, li rant kouma best loser, ki mintnan li vinn whip lopozision, li gagn biro, li gagn sofer, li gagn vip. Donk, tou sa sistem la pou revwar dan enn gran reform elektoral. Donk, parski li pa sin pou lademokrasi osi, ki ou gagn lopozision avek zis de dimoun, me de dimoun ki pa reprezantatif. Parski zot pa finn eli par lepep. Lepep inn rezet zot. Donk, lepep pa finn mem oule ki zot al siez dan parlman pou reprezant lopozision. Malerezman, le sistem tel ke li apel zot bann best loser. Donk, tou sa la osi, ankor enn fwa, kan nou finn sign enn lakor elektoral ansam avek Rezistans, Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, nou tre aseval ki bizin enn gran reform elektoral pou kapav konsolid lademokrasi, enn nouvel fason pou fer lezeleksion dan lezane a venir, me osi pou kapav gagn plizier bann tandans, kapav reprezant zot dan leparlman, diferan kouran politik, diferan kouran. Parski ou bizin gagn diferan lekol de panse, lepep anvway zot, pou ki zot kapav exprim zot. Donk, lakoz samem, lerla, ou pou gagn enn demokrasi partisipativ, ou pou gagn enn demokrasi reprezantativ, me osi ou pou gagn enn lopozision ki pou kapav fer so. Donk, extrememan inportan, tre aseval ki nou ena enn gran reform elektoral. An parlan o nivo, nou kapav dir, di parlman, an, Kushal Lobine, kouma ou explike, lopozision li tre, tre feb, e nou sistem fer ki first past the post ki nou pou, bien sir, vinn avek enn reform. Eski ou santi ki o sein di gouvernman mem, kouma nou rapel, si mo pa tronpe, ou backbencher, petet ou ti kapav explik nou ki rol enn backbencher e de kel manier ou kont et, zot kont et efikas, dan enn fason pou kapav seki lepep sorti gagnan, parski ou premie la ki nou dir lademokrasi, e sipoze, mem ki ou dan lekan di gouvernman, me osi trans avek, an faver de lapopilasion. Ki manier ou kont pou fer sa, ou avek ou bann kamarad? Ben, seki nou kont fer, se ke le backbencher di gouvernman, nou pou, nou liv sakre pou le moman, li pou vinn le diskour program, ki pou prononse le 24 Zanvie. Sa diskour program la, li pou vinn enn tipe le refle ki lapopilasion finn anvoye. Sa ve dir sa manifest elektoral ki nou finn montre a lapopilasion, ki zot finn adere, bann promes elektoral ki nou finn fer. Mintnan, kan nou pe transmet li o sein enn diskour program, li vinn, kouma dir, samem nou performance indicator la, samem nou KPI la, samem nou pou baz lor la. Donk, bazan lor la, nou rol kom bann manm di parlman, bann lezislater, se ki lexekitif mintnan, li bizin exekit sa diskour program la. Li bizin met li an pratik. Donk, ena bann fason pou fer li, li kapav fer li rapidman, li kapav fer an mwayin term, a lon term, e lakoz samem ki o sein di parlman pou ena accountability e transparans. Setadir nou, nou pou poz kestion lexekitif, bann minis, pou zot donn bann repons, ki time frame ki zot pou pran pou met sa an pratik. Donk, enn backbencher, li ena drwa poz bann kestion mem anbarasan, an Wi, bien sir, bien sir. Enn backbencher, kan li dan parlman, li la pou reprezant lepep Moris. Li ne li pa sou sirkonskripsion, li la pou reprezant lepep Moris. Donk, li la pou poz kestion, pou eklersi lanasion morisienn lor tou seki pe fer. Donk, se pa enn kestion ki mo apartenir a enn parti X, parti Y, parti Z. Mo apartenir a enn lepep ki finn anvoy mwa dan parlman pou mo fer enn travay. Donk, kan ou al dan parlman, Premie Minis, li isi de dimoun ki kontrol lamazorite, e Premie Minis, kan li al ver Prezidan, dir, "Get sa, mo kontrol lamazorite, se mwa ki vinn Premie Minis," lerla li vinn avek so bann minis kabine. Kouma enn antrener, li deside, "Mo bizin 11 zwer pou lor terin, me selman mo bann rezerv, bann zwer, se enn lekip kot ena 22 zwer, kot ena so bann antrener, kot ena so bann medical staff e tou, li parey." Donk, Premie Minis finn swazir so kabine, ki form parti aster ki apel lexekitif. Donk, aster, nou, antan ki bann depite eli di pep, di gouvernman, bann depite di gouvernman, nou ena enn rol krisial a zwe. Rol krisial, se ki nou vinn enn tipe bann sien de gard. Se nou ki bizin montre a bann minis, lexekitif, ki time frame ou pe inplimant sa bann diskour-program, bann policies ki ou pe met an plas. Donk, sa se pou enpe rol sa bann depite di gouvernman la, ki ou poz kestion, me osi ou fer bann sizesion atraver ou bann kestion pou ki travay la fer korekteman. Donk, li sin pou lademokrasi ki ena sa checks and balance la, pa neseserman lakoz ou enn depite di gouvernman ou konplezan, ou res asize, ou napa fer nanye. Kan ou enn depite di gouvernman, okontrer, ou rol li boukou pli inportan pou kapav rapel a bann manm de lexekitif ki lepep finn anvoy nou laba pou nou fer enn tas. Donk, nou bizin explik li. Si tas la li difisil, kifer li difisil, si travay la li konplike, ki bann konplikasion ki nou pe gagne. Donk, se sa ki parlman so rol. Setadir, ou dir a lepep morisien, ou finn anvoy mwa dan parlman, ena enn travay ki mo bizin fer, li vinn parey kouma santie de konstriksion. Mo ale, mo bizin koul mo baz zordi, kan mo al laba, mo pa pe kapav koul sa baz la sa semenn la, travay 2 semenn pe pran 2 mwa, parski malerezman, mo gagn santie kot mo pe gagn bann gro, gro, gro bazaltik, kot mo pa pe kapav koul sa baz la toutswit. Kan mo finn pran terin la, li ti an fris, kan mo finn netway li, mo finn trouv li plat, me kan mo pe fouye pou met mo bann kolonn, mo pe trouv ena bann difikilte, mo pe gagn bann lakav, mo pe bizin kapav met pli boukou beton, mo bizin met pli boukou resours pou mo kapav konplet li. Donk, se sa rol bann minis, se sa rol bann depite, se sa rol parlman. Se atraver le parlman ki ena sa linformasion ki sorti an tout objektivite, parski dan parlman ou napa kapav koz manti. Kan enn minis reponn, li reponn ou atraver bann fe, bann evidans, bann facts ki li gagne depar so bann fonksioner, me ki li osi al fer so homework. Donk, lakoz samem, parlman enn rol extrememan inportan. Kan nou dir se temple de la démocratie, veritableman, se enn temple de la démocratie, kot sakenn ena enn rol extrememan inportan zwe pou kapav transmet sa linformasion. Tre bien di, Khushal Lobine. Nou finn, mo panse, konsakre enn bon letan enn tipe lor latant 2025, enn tipe lor leta de lekonomi, ou koz enpe lor demokrasi, lekolozi e, bien sir, meritokrasi. Nou pou abord enn tipe enn ti viraz, Khushal Lobine, nou koz enpe lor Nouvo Demokrat. Nou pou rapel ki Nouvo Demokrat finn ne dan bann, biento pou fer enn an, wi, dan bann sirkonstans apre bann depar, wi, kan PMSD li kit la, wi, anfin, li le term, wi, ti ena bann, wi, sanzman, wi, tre dinamik. Wi. Finn ena lakreasion ou manm fondater de, wi, de Nouvo Demokrat avek sinbol larb de lavi, si mo pa, wi, tronpe. Larb de la demokrasi. Larb de la demokrasi, avek, e zordi zot kont trwa parlmanter, Véronique Leu-Govind e osi Richard Duval, wi, ki minis de touris. Donk, kele lavizion aster pou le Nouvo Demokrat, ki zordi zot pe asir enn rol, kapav dir, diferan, trwa depite o parlman, ou antan ki lider, kele lobzektif pou le Nouvo Demokrat pou zot kontinie grandi, zot kontinie krwat e zot kapav vinn enn tipe enn lindepandans, enn lotonomi limem antan ki parti? Ashwin, dernie fwa ki mo ti vinn lor plato, wi, mo ti finn dir ou ki fason ki Nouvo Demokrat pe opere, nou pe, nou enn tipe diferan lor sa fason opere tradisionel la. Donk, kot nou ti ena enn direksion kolegial. Wi, kot nou pa ti ena, dizon, enn lider ou sa, pa sekreter zeneral. Donk, dan kad eleksion, parski ou oblize nom enn prezidan avek enn sekreter zeneral, nou finn fer li pou swiv bann kad legal an plas pou kapav vinn kandida. Donk, dan enn lalians, sakenn ti bizin propoz enn sekreter zeneral, enn prezidan ki nou finn fer. Aster ki nou finn al eleksion, eleksion inn termine, nou ena bann rol tre distink ki nou finn pran an konsiderasion au sein du parti. Premierman, nou ena bann kamarad ki pe asim bann responsabilite ministeriel. Nou ena kamarad Richard Duval e Véronique Leu-Govind. Véronique Leu-Govind. Donk, bann la, zot mision, zot tas, se ki reprezant le Nouvo Demokrat au sein de lexekitif, au sein Konsey de Minis, pou ki kapav transmet vizion de Nouvo Demokrat dan sa gouvernman la. Donk, Richard Duval, nou extrememan fier ki li finn gagn enn minister extrememan dinamik, enn minis tourism, e challenging osi, parski le tourism, se enn de bann pilie de lekonomi. Véronique Leu-Govind, li finn vinn minis adwin ar e kiltir. Ar e kiltir. E pou nou, ar e kiltir, pou nou, li kapav vinn enn pilie de lekonomi. Boukou pei, zot pe tourn zot touris otour de lakiltir. Ou al, par exanp, ou pran lexanp dan Dubai. Sa, se enn dezer. Linn kre enn global village. Linn kre enn global village kot li vann lakiltir Mwayen Orian. Tou sa bann pei di Mwayen Orian, linn kre enn global village. Mem bann lezot pei, li met Lenn, li met Liran, li vann lakiltir, ou lakwizinn, ou kiltir, ou relizion, ou bann aktivite ki ou fer. Donk, kan ou rant laba, ou mars dan sa global village la, ou gagn enn listwar, ou trouv listwar otour. Ou get kat kote, se listwar, ou aprann. Donk, Moris, nou pa kapav vann zis nou disab, nou bann zoli laplaz. Nou bizin vann nou kiltir. Morisien, nou ena enn kiltir ansestral, nou ena enn kiltir extrememan zoli. Nou ena enn mixaz, nou ena enn blend de tou bann kominote, de tou bann relizion. Nou kre laras morisienn. Donk, mwa, mo panse, ar e kiltir, nou ena boukou a fer. Nou bizin merge avek le tourism pou nou kre le tourism kiltirel. Donk, kan enn dimoun pe vinn dan Moris, li bizin pa zis vinn pou laplaz, pou zoli lotel. Li vinn pou zoli pei, li vinn pou bann zoli dimoun, pou zoli kiltir, e pou kapav fer li, ou bizin atiran, ou bizin enn pei prop. Donk, lakoz samem, lekolozi extrememan inportan. Kan li desann laeropor, li bizin enn verdir partou. Parski nou pei, se verdir. Nou pei ki ti ete? A lorizinn, ti enn zoli lafore, zoli lafore vierz. Malerezman, laras imenn, kan nou vini, nou finn viol sa zoli lafore la. Malerezman, se koumsa, sakenn pe bizin sirviv. Donk, nou bizin kapav transmet. Donk, lakoz samem, mo extrememan fier osi ki Véronique Leu-Govind, li minis adwin dezar e de lakiltir. Ankor enn fwa, pou nou, le Nouvo Demokrat, nou gagn de minister extrememan pasionan, dinamik, e biensir, bann enn travay inportan. Petet an term, si ou permet mwa, Kushal Lobine, an term de lar e de lakiltir, tre souvan nou tann dir lindistri de la sinematografi. Bon, nou pa pou retourn enn tipe, nou rapel le fim Rebel Skin, tou bann skandal ki ti ena otour, Serenity Gate, et cetera. Me tre souvan, nou touzour tann bann promes, hein, nou trouve tre souvan bann fim Bollywood sot al tourne Moris, me Moris, li pa gagn sa akreditasion ki bizin la. Mo pe dir sa parski Patrice Canabady, ozordi li dan studio, limem li enn realizater, li donn koudme dan Rising Ocean. Be, eski o nivo, ena enn vizion, petet as such, pou, kouma dir, nou kapav redinamiz lindistri sinematografik, parski otour sa, li kapav vinn enn pilie vreman. Nou ena boukou bann talan dan Moris, pa zis bann, mo pa pe koz zis bann artis, me tou bann kamarad ki otour. Efektivman, ou ena extrememan rezon, Ashwin, parski mo rapel mwa, kan mo ti dan kolez, nou ti pe fer teat. Wi. Nou ti pe fer Macbeth, tou bann lezot, Shakespeare. Shakespeare e tou. Wi. Dan klas, ou bizin lir enn poem, Fable de La Fontaine. Wi. Donk, mo pa kone si zot ankor fer sa dan lekol, mo pa tann dimoun. Mo pa trouv ki ena teat dan Moris. Hein, li tre rar. Donk, mwa, mo panse ki nou bizin ankouraz lemerzans, ena boukou talan Moris. Lemerzans de bann artis, ki se swa teat, ki se swa sinematografik, komersial, ou mem bann fim dar. Parski Lil Moris ki ete, nou enn zoli studio, nou mem nou pei enn studio. Kan ou pe gagn bann lezot realizater fim pe vinn dan Moris pou vinn fer tournaz. Me kan ou realize ou Lil Moris mem, nou kouma enn studio. Kot leres pei bizin konsakre, zot bizin kree bann lanvironnman, zot bizin kree bann studio, nou pa bizin kree li, li la. Donk nou bizin kapav servi li. Nou bizin kapav devlop sa lindistri la, nou bizin kapav kree bann job. E ou kone sa lindistri la, li konsidere kouma bann green jobs. Wi. Ou pa afekte lekolozi, ou pa afekte lanvironnman, ou pa bizin al fouye pou fer la. Ou la, ou pe met an avan lar, lakiltir, lanatir. Ou fer enn tournaz enn fim, enn zoli sante, epi ou trouv pie, ou trouv lamer, ou trouv zardin, lamer, tou. Laplaz. Ou pe fer enn poezi, ou enn santer, par exanp, pe fer enn klip. Tourn sa otour lanatir. Laplipar dimoun aster pe pran lanatir kouma enn tem pou kapav devlop so bann, ki enn poezi amoure, ki enn poezi ki konsern enn lamertim, tou zafer li tourn otour lekolozi ankor enn. Akoz sa mem, lindistri sinematografi, lar e lakiltir, lapoezi, teat, sala se apele a devlope. Ou al dan bann pei eropeen lontan, ou ale, ou al get enn zoli teat. Malerezman, Moris, kot ou ale? Non, ou gagn leprive pe fer li. Wi, wi. Ou gagn Caudan Arts Centre pe fer li. Me legouvernman osi, li ena enn devwar pou kapav promouvwar leteat, promouvwar bann ti fim, ou bizin partisip dan bann evennman. Ena plizier bann ti festival fim ki fer atraver lemond, kot nou kapav fer nou mem reprezante, nou kapav promouvwar nou lalang, nou kapav promouvwar nou kiltir. Nou metisaz ki nou ena dan Lil Moris, nou kapav promouvwar. Sirtou ki zordi avek le rezo sosio, YouTube, li tre fasil, egzakteman, plis ou mwin, avek materyel tre limite, nou kapav prodwir. Egzakteman, mo extrememan fasine kan ou trouv bann zenn dan de zour, zot pe konpoz enn sante, zot pe met sa lor YouTube. Donk, ou ena bann talan. Nou bizin kapav denisie. E osi, mo panse, nou bizin ouver, nou bizin donn lakse a lar, lakse a lakiltir. Ar e kiltir, fode pa li rezerve avek enn sel group ki, wi, bann manm MASA, ou sa ou gagn zis 10, 15, 20 artis ki ou trouv zot mem a sak fwa. Zot la, extrememan inportan, zot inn fer zot non. Me nou ena boukou, boukou bann talan kase dan kat kwin Lil Moris, kot nou bizin ankouraz zot vini. Nou bizin ankadre zot. Nou bizin donn zot enn platform pou zot kapav. Lakoz sa mem, Véronique, mo sir e serten, ansam avek Mahen Gondeea, zot pou kapav, parski mo konn Véronique Leu-Govind, ki li tre a seval, se enn dam ki pasione de lar e de lakiltir, e li the right woman at the right place. Ansam avek Mahen, ki enn ansien lor-mer. Donk, Théâtre de Port-Louis, nou bizin kapav redemar li. E ansam avek Richard Duval, mo pe koz au sein des Nouveaux Démocrates, ansam avek Richard Duval, ki li enn pasione, li osi, di tourism, parski li finn viv sa depi so lanfans. Sir Gaëtan Duval ti enn gran minis di tourism, kot li ti finn met Moris lor map lemond. Donk, Richard Duval osi, li ena sa bann valer la, e nou extrememan kontan de sa de minister ki nou finn. Tout en disant cela, les Nouveaux Démocrates, ena enn lot pilie ankor. Sa se pilie kot nou ena de manm ki dan gouvernman. Mintnan, nou bizin evolie kouma enn parti politik. Wi. Donk, kan nou finn met nou hashtag DEM, la démocratie, l'écologie et méritocratie. Donk, nou bizin kapav mintnan transmet sa bann valer la. Donk, pou nou moman, nou vinn, kouma dir, enn transmeter, enn vag. Kot nou resanti li, kot boukou lazenes morisienn finn vinn ver nou. Nou resanti li. Parski nou konn bann dimoun ki finn ader avek nou, nou bann group daz ki ar nou dan nou parti, laplipar se anba 40 an. Bann manm dirizan, laplipar se bann dimoun ki anba 50 an. Donk, laplipar, nou, mo kapav dir ou trwa kar li anba 44 an, 45 an, ou ena zis kelke-zin, petet Richard li lao 50, me leres tou anba 50. Tou bann dirizan anba 50. Donk, nou pe tourn nou ver lazenes morisienn. Se lakoz de sela ki ou pou trouve ki bann komite, bann manm fondater, finn dir mintnan, nou ena de fonksionnman distink. Enn, o nivo de Lalians di Sanzman ki finn vinn enn, wi, gouvernman, kot mintnan nou ena de minis, ki ena travay, donk bizin konsakre zot a travay pou lepei, e nou ena leparti ki nou ena bann aspirasion de boukou bann personn, bann zenn, ki mintnan nou, nou bizin grandi. Parski an tout imilite, nou finn pankor gagn 1 an. Nou pou gagn 1 an fin avril. Donk, an tout imilite, mintnan nou bizin grandi sa lesperans ki boukou dimoun finn plase lor nou. Donk, le manm fondater finn deside ki nou bizin mintnan, dan kad ki nou pe fonksione, ena enn konstitision. E sa konstitision la, bizin met li an pratik. Donk, pou kapav met li, bizin enn lekip ki pou fer li. Donk, lakoz dan Moris, nou finn gagn konotasion ki dimoun ki pou lead sa, li enn lider. Donk, nou finn pran lapelasion de lider e zot finn nom mwa kom lider. Me fason nou opere, li touzour kolezial. Lider, parski mo bizin lead sa bann aplikasion ki nou ena pou met an plas la, met an plas nou lakonstitision, met an plas nou konvansion nasional, met an plas nou biro nasional, me nou pe amenn bann lezot inovasion. Nou pe anvi osi nom enn komiser de la bonne gouvernance et de l'éthique. Sa dimoun la, li pou apolitik. Au sein du parti. Au sein du parti. C'est une affaire. Savedir li nouvo. Savedir si ou pe derive. Sa dimoun la, li, li enn dimoun indepandan. Se enn dimoun ki respektab, se enn dimoun de gran experyans, li pou et nome kom enn komiser. Li, kouma dir, enn oditer extern. Li bizin gete si le parti ou bann manm di parti pe ader zot. Respek bann code of ethics, kouma dir. Exactement. Donk, li pou ena enn rol extrememan inportan. Enn komiser de la bonne gouvernance et de l'éthique. Donk, sak manm, ou bizin kapav. Si ou anvi fer politik au sein des Nouveaux Démocrates, nou finn donn ou sa hashtag la. Ou bizin kontan lademokrasi. Ou bizin kontan lekolozi. Ou bizin kontan lameritokrasi. Donk, si ou ader ou a sa, ou vinn enn manm, la ou kapav epanwir ou. Akoz sa mem, ou trouve ki nou finn kree ankor de group distink. Kot nou pa apel li ni lel feminin, ni lel zenn. Nou pa krwar dan bann lel. Nou krwar dan enn fonksionnman otonom de bann institision au sein du parti. Donk, nou apel li les femmes démocrates, les jeunes démocrates. Donk, lerla, bann la, e dan zot fason d'opérer, ou pou trouve zot opere diferaman, zot ena zot lotonomi, parski zot swiv enn sel lign de kondwit. DEM, demokrasi, lekolozi, meritokrasi. Parski nou lanblem, se arbre de la démocratie. Si sa arbre de la démocratie la, so rasinn solid dan later, li pe donn ou enn fler, li pe donn ou loksizenn, li pe donn ou lonbraz, e sa mem ki nou bizin pou nou viv dan sa lemond. Parski lekolozi, kifer dimoun zordi pe soufer tanperatir? Parski nou pena ase zarb partou. Ou al dan Port Louis, ou pena ase zarb. Batiman partou, batiman, kolta partou, beton. Kolta, wi, li sofe. Donk, dimoun la, li rod enn lonbraz. Li pou al dan Zardin Konpagni parski ou ena pie. Ou al asize, ou al pran enn lonbraz. Resaman, mo pe trouv enn dokimanter dan Shanghai, par exanp. Batiman partou. Zot bizin kree enn lafore, enn lane, kot zot met bann gazon, kot zot met bann zarb, pou ki bann dimoun kapav vinn repoze anba sa. Savedir, li ankouraz so bann anplwaye sorti dan biro, al dan lanatir, al repoz ou sa 30, 40 minit break ki ou ena la, al respir lanatir. Me si ou pena lanatir, si ou pena pie, ou pena lonbraz, ou pena loksizenn, ou pena verdir otour, be, ou pa pou kapav fer li. Donk, pou nou, lakoz samem, nou extrememan fier ki nou dan enn lalians kot ena Rezistans ek Alternativ. Nou ena boukou de similitid avek konba Rezistans. Me selman, nou, nou finn trouv ki sa zenes morisienn la, li al rod al enn nouvel etap. Li anvi merge tousala ansam. Li anvi viv libreman. Li anvi enn demokrasi vivan. Li anvi ki napa afekte so lekolozi. Donk, li anvi enn politik ki tourn otour lekolozi. E li anvi ki, kan li bizin enn zafer, par merit, li bizin gagne. Sinon, li pou kit pei la, li pou ale. Donk, lakoz samem, kan ou merge sa trwa aks la, li donn ou lafilozofi, li donn ou rasinn, labaz de Nouvo Demokrat. Letan pas tre, tre vit, Khushal Lobine. Petet enn dernie kestion, e par laswit, nou pou konklir. Wi. Nou trouv les échéances des élections municipales touzour pe koste. Wi. Nouvo Demokrat, mem si li au sein de l'Alliance du Changement, li pe prepar li pou sa échéance ki tous vreman o premie laks, se lademokrasi. Exakteman. Dayer, nou rapel ki, bon, sou lansien rezim, eleksion minisipal, tousala inn kontinie ranvwaye. Exakteman. Donk, ankor enn fwa, li tous sa premie aks ki nou dir, lademokrasi. Pou nou, li ti inakseptab ki pandan 10 an, ou pa finn fer eleksion minisipal. E dayer, mo salie Rajen Valayden ki ti rant enn aksion ankour. Wi. E ankor enn fwa, si nou ti ena enn lakour konstitisionel, ti pou fini transe. Li ti pou fini transe e li ti pou fini pran enn lot kouler. Ti ena sink, sis dimoun, non? Kailash Trilochyan, ti ena enn pe dimoun, non? Exakteman. Donk, mo salie bann sitwayin kouma Rajen Valayden ki ti amenn sa aksion la, me osi extrememan inportan ou fer eleksion minisipal. Donk, sa eleksion minisipal la, li pou enn tranplin pou kapav redinamiz nou bann lavil. Nou bann lavil pe sifoke, mo pran ou lavil de Vacoas, wi, wi, Ashwin, zordi zour, si ou pou dir, mo gagn ezite pou invit ou dan Vacoas. Parski metro finn defigir. Li finn beton, li met beton partou, e dan bann zarb kanf ki ti koupe kot marse Vacoas, bann santener, bann arb santener inn koupe pou fer plas a metro, e zordi metro inn koup lavil Vacoas an de, avek enn problem de trafik jam enorm mintnan, kot bann ti antreprener pe soufer, parski laplipar bann dimoun ki travay dan Vacoas, se bann dimoun, bann planter, agrikilter, ki kiltive, apre zot al vande. Ou ena bann dimoun ki ena enn ti tabazi, ki roule. Donk, mintnan, kan ou gagn dimoun ki pa rod rant dan lavil de Vacoas, parski li vinn extrememan ankonbran pou vinn dan Vacoas, parski li pran ou 40, 45 minit dan trafik. Sirtou mardi, zour lafwar, avek vandredi. Donk, sa inn defigir lavil de Vacoas. Donk, san okenn planifikasion, ou finn fer li. Mintnan, ou ena enn gro sousi, ou nou pou bizin viv avek metro ki finn defigir lavil de Vacoas-Phoenix. Donk, mintnan, enn eleksion minisipal, li pou plas laresponsabilite a bann sitwayin pou met bann dimoun ki pou kapav defann zot lintere, parski ou ena plizier problem, ordir kot pa pe ramase dan ler, pena boukou plas, lekleraz pena, bann terin, bann infrastriktir sportif dan enn leta delabre, defwa bann zardin zanfan pa bien netwaye, bann drin bouse, parski pena maintenans. Donk, ou ena plizier bann doleans, terin an fris, ena plizier bann doleans. Donk, tousala, li sin pou lademokrasi, ki ou ena lezeleksion, eleksion pou an Me, mo sir e sertin, Lalians Sanzman pou met enn lekip bann zenn avek bann mwin zenn ki pou kapav gid zot lavil. E ankor enn fwa, nou tre, tre konfian ki bann sitwayin pou donn nou osi lakse pou diriz bann lavil, bann sink vil ki nou ena, pou ki nou kapav, ansam avek vizion gouvernman, nou amenn sa vizion la o sin de bann lavil, pou ki nou kapav redres bann lavil la. Ena boukou problem, la ou ena bann inondasion, sak ti lapli, ou trouv bann lakour pe inonde, parski ou pa finn gagn enn plan de survey, pa finn survey mem, nek inn gete, nek kolmat enn ti bout, fouy enn ti bout drin, met enn ti soz lor la, enn ti cover an beton, me pena enn plan daksion a long term pou kapav get problem drin, problem delo. Parski, ou kone, aster la, nou finn depase. Mo pran enn lexanp, sorry, mo pran sa lexanp la, me nou bizin tir sapo ar bann Franse, zot ti klervwayan. Zordi, ou trouv sa bann drin, bann kanal ki nou ena la. E se si Franse pa ti fer sa. Wi. Me nou pe ankor servi sa. Donk, get so profonder, get so grander. Savedir, zot finn fini trouve ki kantite delo ti pe desann dan montagn, ki ti pe afekte pou li, e ki grander kanal bizin fer. Donk, si alepok, Fini pe koz. Desann maye de labou, maye de labou, ti pe fer. Mintnan, avek tou bann teknolozi ki ou ena, ou ena tou bann zafer AI, ou ena AI, ou ena artificial intelligence, digital elevation model, par exanp. Exactement. Ou ena bann mapping, bann mapping ki ou finn fer atraver bann sistem robotik. E ou pa kapav kone ki plas, ki kalite drenn bizin adapte. Pa zis ou fouy enn drenn, se pa 1 met, 2 met, apre ou kouver li avek enn slab. Apre 1 an, li fini bouse avek labou, avek fey, avek lerb. Se normal ou pou gagn inondasion. Sa la, nou bizin revwar lafason e lamentenans de bann infrastriktir ki tom sou laziridiksion bann lavil. Toutafe, Khushal Lobine, letan pas tre, tre vit, e nou finn fer enn tipe letour de lakestion, nou get enn tipe latant pou 2025, ki dimoun pe atann di gouvernman e le rol de Nouvo Demokrat avek de minis e ou osi kouma depite dan parlman, ki ou finn dir ou poz bann kestion san konplezans. Enn dernie mo de lafin pou nou konklir, Khushal Lobine. Dernie mo de lafin, se mo mesaz a lazenes morisienn. Nou ena extrememan de konfians lor lazenes morisienn, nou extrememan rekonesan, Lalians Sanzman, le gouvernman an plas, extrememan rekonesan sa soutien masif ki zenes morisienn inn donn Moris. Li nou devwar ki nou tou travay ansam, lazenes, mem bann vie personn, mem bann mwin zenn, pou ki nou kapav al lor sa lot pilie de lil Moris. Nou bizin kapav bouz kouma enn lil Moris, nou vinn enn leta. Parski kan nou pe trouv Premie Minis pe lager pou souverennte, pou nou gagn Chagos, kan nou pe gagn Chagos ki li deza pou nou, nou pou vinn e nou deza parmi le premie 10 pli gran leta osean omond. Maintenant, nou bizin kapav, ansam avek lazenes morisienn, nou met nou lor map lemond kouma enn eta osean dign de se non. Pou kapav fer li, se enn demokrasi, enn lekonomi baze lor lekolozi e meritokrasi pou lazenes morisienn. Res dan so pei, travay dan so pei, travay ansam avek bann institision, me osi viv avek so lafami, ou gagn bon ankadreman familial, ou travay, ou gagn job satisfaction, dan enn lanvironnman de travay apropriye. Se sa mo swe pou lepep morisien, pou lazenes morisienn e pou mo pei. Vwala, mersi boukou, Khushal Lobine. Mersi, Ashwin, e mersi a Rising Ocean ki donn mwa lokazion voice out mo bann lopinion an tout imilite. E ankor enn fwa, mo swet zot long vi e kontigne avek zot bon travay pou propaz mesaz e osi linformasion. Se sa, freedom of information. Toutafe. Mersi boukou. Se sa lobzektif. Se sa. Mersi. Nou teni a remersie ou, Khushal Lobine, pou pasaz lor Rising Ocean pou lemision Divan Sanzman, parmi bann premie pou lane 2025. Mersi. Nou diskit lor latant de lapopilasion pou 2025 e osi, ou finn terminn boukou lor lazenes, me sirtou nou retenir sa trwa lax, hashtag demokrasi, ekolozi e meritokrasi, e zot pou biensir vey o grin, e sirtou avek le diskour program ki pe vini 24 Zan. Mersi e bonn rantre a vou. Mersi, ser internot, ou ki swiv sa emision la. E kouma ou kone, Divan Sanzman, nou pou kontigne sa lane la, pou kontigne fer de lapedagozi, kouma linvite di zour finn dir li, e osi pou nou kapav konstrir ansam enn Moris kot li fer vreman bon viv. Pou teni a remersie ou, partaz sa video la, pou nou tous enn maximum lodians. Mersi a Yannick Marie ki finn a lateknik e osi a Patrice Kanabadi ki, biensir, ankadre lekip Rising Ocean, Stéphane Guya a distans e tou lezot kamarad, par exanp Steve Mounsami ki ed pou le fonksionnman de Rising Ocean. A tre biento, ser internot, pou enn nouvel emision Rising Ocean. Tenez bien ça.